Oh, boss, ano nang balita sa inyo? Walanghiya, hayop. Buhay pa man. Perang semana ka bagang nawara. Grabe, pero nagka-COVID ka. Kaya, busy ka sa eskwela nga. Nag-eskwela ka? Nag-eskwela ka pala. Face to face na kamo. Wala kami. Ano? Paparaseryoso ka kaya, boy. Seryoso na mukha mo lang, ano? Wala, mukha ko, pero si Balmon. Makakahanap ka man tong. Tiyos-tiyos lang muna man, garo ka na yakal-yakalan. Makakahanap ka man. Tiyaga-tiyaga ka lang, boy. Ano diyan? May motor. May motor. May gasolina. May gasolina. May helmet. May helmet. May lisensya. May lisensya. Puro pasensya. Hanap-hanap kong kabitang LTO di sa bahay. LTO na naghahanap sa akin. Iyo. Ano meaning ng LTO? Land Bank. Transportation. Office. Office. Many unbearable hours later. Mauli na ko, tayo na si ano? Sige na. Oh, tangina, wala naman, hayop na yan. Yan, yan. Kung umuli ka na, kung mauli Uli na ko, tikmutan naman ka. I love you. I love you too. I love you. Magkakan ka na, B. Di ka magparapalipas gutom. Oh, na, na, na. Siramon pag may bata, men. Yaon na naman. Ito, hayop. Pero pag may bata, ay. Kinikilig ko. Yo. Sana all. I love you too, Lars. Tandaan nindo, ngunyan na aldaw. Bilangon, duwang aldaw lang yan. I love Duwa o tulo, duwa o tulo yan eh. Duwa, tulong aldaw lang. Manta, boy. Mapainom yan sa... Basta. Tiyan mo, papaano kamo? Sa inot lang yan, arog kayan. Ano yan? Ano sino, ano sino, garo na baga ngunyan na ano. Pero ako nga, kilala ko ba si James Reid nga? Ano na ngunyan, oh? Na ba, oh? Hindi yan. Inot mo lang yan, boy. Arog yan kayong kakilig. Naranasan mo na yan, ano, Ner? Nagperang semana kamo? Ipot sa semana. O, perang semana? Sarong aldaw. Sarong aldaw. Pira na natao mo sa sarong aldaw na ito? Ner, ano? Tandaan nindo, yo. Ang kakiligan kayan. Aram na, sus, yan. Sarong semana. Tandaan nindo, ang kakiligan kayan yan. Sarong semana lang yan. Tanong ka mo, Ner, nagpirang semana kamo? Hindi ko aram. Sarong, sarong. Sarong aldaw. Maluya kasi delivery mo kang pork chop, kaya binayaan ka. Iyo, babayaan ka man kaya talaga. Tangina mo, garo na tinapa. Damn! Ang arog nindo, di ka kamo nagkakabata. Perang aldaw sa'yo mo si bata mo? Sarong aldaw. Marhay ngani ito nagsarong aldaw pa. Mari kung sarong oras lang. Kahirapan ka man kaya, boy. Saka, permi mong tatandaan, mabuot ka. Yo, kaya ka binabayaan, men, ta hiling mo si itsura, garo tinapa. Ang ganin do, Ang ganin do, mga padi.